Yaꞈ nyi daꞈ kehˬ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la taˍ ve htaꞈ awˉ lawˉ peu teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na sheˍ le. Yeˍraˍmiˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 33 maˬ, kaˉ naˆ ehˉ 3 maˬ. Ngaˬ htaꞈ kuˬ-oꞈ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ shiˍ ve aˉ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 2 maˬ, kaˉ naˆ ehˉ 9 maˬ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw hui awˬ pon yawˇ gu taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ jaw, naˍ paw maˇ kaˇ jaw leh, chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw lo maˇ dawˇ shiˍ jaw ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ ma teh leh awˬ hk'e dawˇ nyi gaˇ ve chi awˬ, kuˬ k'o hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha, kuˬ k'o hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi awˬ, Yeˍraˍmiˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve chi awˬ, ngaˬ htaꞈ kuˬ-oꞈ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ taw ve raˍsaˍvaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi awˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Zeˍdaˍkiˆ k'oˆ ve jawˇmawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ hpawˇ lo k'o Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ uˉ peunˍ chehˇ ve 18 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi Yeˍraˍmiˆ htaꞈ hto piˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi awˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ chehˇ ve Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ g'awehˇ gaˬ-e ve le k'oˆ k'o, Yeˍraˍmiˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 32, kaˉ naˆ ehˉ 33 leh 34 awˬ hk'aw lo hpehꞈ laˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍraˍmiˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 33 maˬ, kaˉ naˆ ehˉ 3 htaꞈ tawˇ hkawˇ chi ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ gaˬ la ve chi awˬ, ngaˬ htaꞈ kuˬ-oꞈ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ shiˍ ve aˉ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve Zeˍdaˍkiˆ jawˇmawˇ chi awˬ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ yawˇ hui htaꞈ bawˆ g'aˇ leh Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ chi awˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ awˬ pon Zeˍdaˍkiˆ htaꞈ G'uiˬsha Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ k'awꞈ leuˆ teh taˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ ve chi awˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve Zeˍdaˍkiˆ jawˇmawˇ chi awˬ, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ ve Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ hawˉ lo chehˇ-a leh awˬ, oˇ hk'e te uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ haˍ hpehꞈ chawˇ leh mvuhˇmiˬ shuꞈ shaꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve Zeˍdaˍkiˆ jawˇmawˇ leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ, G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˆ ve le k'oˆ k'o, daꞈ kehˬ ve bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tanˇ ve maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ceuˬ htaꞈ k'awꞈ heuˆ k'ai ve maˇ k'oˆ, buiˇshaˆaˉnaˆ ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui oˉ k'oˍ k'awꞈ pui k'ai ve awˬ yanˇ, leuˉ ve awˬ hk'oˆ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ te maˇ cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ chi awˬ, a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e awˬ buiˇshaˆaˉnaˆ ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ tuˉ tanˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha chi awˬ hk'aˬ hk'e te tcuh le k'oˆ k'o, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ nawˬ tu piˇ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ ca k'awꞈ hoˆ bawˆ tcuh la leh awˬ hk'e awˬ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ-a ve yoˬ. Teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ, G'uiˬsha ve pawˇ rawˇ hpehˇ Yeˍraˍmiˆ htaꞈ G'uiˬsha tcuh leh awˬ hk'aw jawˇmawˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ leh, jawˇmawˇ htaꞈ, jawˇmawˇ geh lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ-e tcuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ htawˇ kaꞈ Yeˍraˍmiˆ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chi ve awˬ buiˇshaˆaˉnaˆ jawˇmawˇ hpehꞈ ve Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ beuˆ k'awꞈ nawˬ tu piˇ leh, hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ ca bawˆ la chehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ le? Yeˍraˍmiˆ htaꞈ jawˇmawˇ Zeˍdaˍkiˆ teˇ pawˆ k'awꞈ hpeh yuˬ leh, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo haw tiˍ piˇ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, Zeˍdaˍkiˆ jawˇmawˇ geh lo k'awꞈ gaˬ e leh awˬ hk'aw shaˍ tiꞈ piˇ ve yoˬ. Neˍbuˍhkaˍneˍzaˍ jawˇmawˇ htaꞈ nawˬ taˇ bawˆ daꞈ. Yawˇ htaꞈ sho piˇ-a, laꞈ caˉ aꞈ piˇ-a. Oˇ hk'e te k'o, nawˬ awˬ to leh nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a jaˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ g'a ponˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e te k'oˆ piˇ-a ve hkawˇ htaꞈ yawˇ hui maˇ na ve yoˬ. Maˇ na ve htaꞈ pa taw, Neˍbuˍhkaˍneˍzaˍ jawˇmawˇ htaꞈ k'awꞈ hki daꞈ ve awˬ hk'aw lo, Neˍbuˍhkaˍneˍzaˍ jawˇmawˇ chi kaꞈ yawˇ hawˉ lo maˇ chehˇ laˇ taˍ law, yawˇ hkawˇ maˇ na laˇ tehꞈ taˍ law dawˇ leh awˬ hk'aw teˇ pawˆ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ shawˍ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ jaˇ lo caw tiꞈ-a leh taꞈ miˬ k'oˍ duˇ-a leh awˬ hk'aw, bawˆ daꞈ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ henˇ chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi Yeˍraˍmiˆ geh lo gaˬ e ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ k'o, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ awˬ kaˍ leh Neˍbuˍhkaˍneˍzaˍ jawˇmawˇ awˬ kaˍ lo awˬ tan te shehˍ hpaˇ hk'e le hpehꞈ leh nyi ma kiˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo gaˬ e ve htaꞈ pa taw, Yeˍraˍmiˆ chi Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ tuꞈ ve hkanˍ ve, suh ve naˬ ve, g'a hpuˇ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ heˆ yuˬ paˍ yuˬ hpeuꞈ maw piˇ taˍ ve htaꞈ mehˆ shiˍ hk'a biˇ yawˇ awˬ hk'aw lo yuˬ paˍ yuˬ g'a mawˬ-a ve htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo nyi ma kiˬ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'ai leh shaˍ tiꞈ ca piˇ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ ca piˇ htawˇ kaꞈ maˇ na yuˬ. Maˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ hk'a gu taˍ ve G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi htaꞈ buiˇshaˆaˉnaˆ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shu dawˆ pehˍ shu tiˇ pehˍ leh awˬ, shu hpeh sheh k'ai leh shu hawˉ caˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ dawˇ cheˆ taˍ peuˬ. Dawˇ cheˆ taˍ peuˬ ve chi teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve awˬ hk'aw lo, Yeˍraˍmiˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ka tiꞈ tawˇ hkawˇ piˇ-a ve chi awˬ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ tiˉ awˬ chi hk'e te hpehꞈ leh awˬ hk'aw chi hk'e te g'a luˬ g'a sheˆ k'ai ve htawˇ kaꞈ, awˬ yanˇ teˇ yanˇ g'a k'o, G'uiˬsha chi ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ k'awꞈ daꞈ kehˬ piˇ leh k'awꞈ gu na-e piˇ leh awˬ hk'aw, k'awꞈ hpehꞈ sha la piˇ tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi cawˬ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha Yeˍraˍmiˆ htaꞈ ka tiꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te ka tiꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍraˍmiˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e te tcuh le k'oˆ k'o, Yeˍraˍmiˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 32 maˬ kaˉ naˆ ehˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve aˉ shuˍ paˍ Shaˍlonˍ ve yaˇ Haˍnaˍmeˍlaˆ lehˬ, Aˍnaˍtoˆ venˇ hk'aw lo cawˬ ve yawˇ ve ti mi nawˬ htaꞈ ca na hawˇ la tuˬ yoˬ ceˇ. Aˍnaˍtoˆ venˇ hk'aw lo cawˬ ve ti mi htaꞈ Yeˍraˍmiˆ htaꞈ vuiˬ tcuh ve yoˬ. Vuiˬ tcuh ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, teˇ nyi k'o ti mi g'a k'awꞈ te caˇ tuˬ yoˬ, teˇ nyi k'o mvuhˇmiˬ daꞈ la k'awꞈ daꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ka tiꞈ shaˉ caˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo, shaˍ sheˍ shaˉ hkiˆ te ve awˬ heˆ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ nyi sheˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ shu caw hoˆ leh bawˆ daꞈ tuˬ ve, chaw pehˬ daꞈ tuˬ ve, jawˇmawˇ aꞈ kaꞈ shu hpeh k'ai leh awˬ hk'aw, yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ baˬ leh awˬ chi hk'e te hpehꞈ e tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi hk'e kiˬ kiˬ muˇ muˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, Yeˍraˍmiˆ chi awˬ shu hpeh haw taˍ ve g'a hkanˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Yeˍraˍmiˆ geh lo gaˬ e ve yoˬ. Chi hk'e te g'a gaˬ tuˬ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e te hpehꞈ-a kaꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha k'awꞈ nyi leh G'uiˬsha chi awˬ teˇ pawˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ piˇ leh awˬ, daꞈ la tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ, chi hk'e te kiˬ kiˬ muˇ muˇ te leh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ti mi vuiˬ tcuh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇhuˍ yaˇ-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chaw yaˇ nyi ve chi awˬ, kiˬ kiˬ muˇ muˇ leh hpehꞈ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ g'a hpuˇ puiˉ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ chi awˬ maꞈ bawˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh Yuˇdaꞈ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Zeˍdaˍkiˆ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw g'aˇ hteꞈ paˍ suh chehˇ ve yoˬ. Teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve k'awꞈ hpehꞈ keu le k'oˆ k'o, teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ venˇ htaꞈ kaꞈ shu haw tiˍ a leh awˬ hk'aw lo awˬ baˬ awˬ kaꞈ tawˆ e maˇ gaˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ti mi kaꞈ ca te tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ g'a, heh hk'aw kaꞈ ca k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ g'a, iˉ shiˍ maꞈ shiˍ ca shaˉ vuiˬ la leh k'awꞈ la tuˬ awˬ yanˇ maˇ g'a, awˬ lawn k'o, venˇ aꞈ kaꞈ caw tiˍ piˇ chehˇ a ve awˬ hk'aw lo, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ kaꞈ k'awꞈ hpuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Leh teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ leuˉ leh k'awꞈ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ naˬ beuˬ kaꞈ k'awꞈ gaˬ e ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo naˬ beuˬ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la chehˇ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw, ngaˬ hui g'a mawˬ ve, Yeˍraˍmiˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 32 kaˉ naˆ ehˉ 20 awˬ hk'aw lo, Baˍbuˍlonˍ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, venˇ chi ve awˬ jaˇ awˬ ji lo taꞈ k'oˍ duˇ leh venˇ chi htaꞈ te luˬ piˇ tuˬ law chehˇ taˍ ve yoˬ. Maꞈ bawˆ ve, meuꞈ ve kaˆ ve leh naˬ beuˬ gaˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, venˇ chi lehˬ caˇ paˍ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ k'oˆ taˍ ve hk'e awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍraˍmiˆ chi G'uiˬsha geh bon lawˬ leh k'awꞈ hto piˇ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo maꞈ bawˆ tuˬ ve, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ hpuˇ tuˬ ve leh naˬ beuˬ gaˬ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ, awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ e tuˬ ve kaꞈ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ e chehˇ a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ leh awˬ hk'aw dawˇ teꞈ gaˇ teꞈ chehˇ a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chehˇ taˍ keunˍ ve mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ ceuˬ chi shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ a ve htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ chiˇ leh ngaˬ hui kaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Maꞈ hpehꞈ chehˇ ve maˇ k'oˆ, leh shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maꞈ hpehꞈ a te ve awˬ lawn kaꞈ maˇ k'oˆ, leh maꞈ hpehꞈ chehˇ leh awˬ hk'aw lo meuꞈ ve kaˆ ve kaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, naˬ beuˬ kaꞈ k'awꞈ gaˬ e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui g'a hpuˇ leh ngaˬ hui kaꞈ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, Yeˍraˍmiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'e le, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi sheˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve leh chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ shu daꞈ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ awˬ co-e htaˇ chi aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ e tcuh le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ baˬ taˉ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo mawꞈ k'aw ceh G'uiˬsha k'oˆ a leh bon yehˬ lonˉ cawˬ ve htaꞈ ceh nyi hk'aˇ suh a leh, nyi ma chaw G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˆ daꞈ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ vuiˇ daꞈ k'ai jaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ ceuˬ chi hpehꞈ e ci chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, dawˇ teꞈ gaˇ teꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ hkawˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ shu hpeh k'ai leh, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ shu hpeh k'ai leh, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ, yawˇ ve mehˆ shiˍ hk'oˆ ceh yawˇ ve miˇ yaˇ kaꞈ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ lonˉ dawˆ pehˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ to htaꞈ kaꞈ, yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ kaꞈ juˇ peꞈ piˇ leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpeh sheh k'ai leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hk'aw lo g'a suh k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇhuˍ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve chi awˬ, oˇ ve teˇ yanˇ leh chi beuꞈ teˇ yanˇ, chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ peu daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ piˇ laˇ leh hkanˍ suh tcuh laˇ leh, Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ yonˍ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la tcuh tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi htaꞈ G'uiˬsha iˉ kaˆ teˇ pawˆ htuˬ baˬ leh tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ taˉ peuˬ. Miˬguiˬ chi ve htaꞈ G'uiˬsha daꞈ la kehˬ la piˇ tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ maˍ tcuh taˉ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hpfuhˆ k'awꞈ la chehˇ ve chaw i jaˇ chehˇ sheˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo peu laˇ leh, laꞈ ka awˬ hk'aw lo hkanˍ suh tcuh laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ te leh miˬguiˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve nyi ma leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Kaˇ laˇ hpu mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ i jaˇ awˬ kaꞈ chaw 500,000 g'aˇ chi teˇ hkui ve coronavirus k'oˆ ve COVID a naˍ naˍ baꞈ teˇ chi k'awˇ htaꞈ pa taw chaw g'a suh k'ai jaˇ. Brazil mvuhˇmiˬ kaꞈ chaw aˬ laˬ hk'e 300,000 g'aˇ, Canada mvuhˇmiˬ kaꞈ, Meuˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ pawˆ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ geh la leh awˬ hk'e mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ g'a hoˆ taˍ leh awˬ hk'e, bon yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a hoˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ leh, teˇ yehˬ k'a le le leh nawˬ leh ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ve k'awꞈ chaꞈ nyi tcuh gaˇ le, g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tcuh gaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ kaˇ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ awˬ co-e htaˇ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ maꞈ yaˇ loꞈ la leh awˬ hk'aw, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca bawˆ la ve chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ htaˇ BC 588 hk'awꞈ htaˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'aw lo k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e ve aˬ laˬ hk'e 2000 hk'awꞈ hpaˆ gaˬ peuˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le, shehˆ law awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ chi awˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui tawˇ g'a yaw piˇ cawˇ ve lehˬ G'uiˬsha yoˬ tehꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ hk'aˇ. Mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawꞈ k'aw, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo maˇ keu sheˍ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ lawn ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo keu cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh tuˬ ve teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le, nawˬ leh ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ tan naˍ baꞈ teˇ teh a laˇ lo k'o, oˇ ve chaw nawˬ leh ngaˬ awˬ pon shaˉ hoꞈ hk'e liˇ ca hpehꞈ puiˉ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ puiˉ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e te k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ chi awˬ, teꞈ chiˉ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ a yeˇ yuˬ laˇ g'a leh hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ naˇ jaˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ g'a hpanˍ k'ai ve htawˇ, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui aˬ miˍ hk'aw g'a hpanˍ k'ai ve htawˇ, nawˬ hui htaꞈ toꞈ baˬ laˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Heˇ jaˇ ve beˬ tuˬ lawˇ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ G'uiˬsha, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ tiˍ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ chi awˬ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˇ naˆ uiˍ ve 41 kaˇ naˆ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo taˇ kawˆ awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ leh awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ leh ponˬ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, te caˇ mui caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ haˍ ve, kanˉ te caˇ kuiˬ ve company bawˇ riˇ shaˆ laiˉ maˬ kaꞈ g'a hoˆ taˍ ve yoˬ. Teˇ miˬ leh teˇ miˬ k'ai toˇ tuˬ kaꞈ haˍ chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, venˇ teˇ venˇ leh teˇ venˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai tuˬ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Leuˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ hk'aˆ leh teˇ hk'aˆ kaꞈ k'awꞈ k'ai tuˬ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ, leuˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ kaꞈ, mawꞈ k'aw hoˆ tuˬ maˇ cawˬ a k'o, tawˇ maˇ k'awꞈ yaw daꞈ haˆ ve awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ nyi sheˍ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi leh ngaˬ hui kawˆ chehˇ leh, kawˆ ve chi awˬ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ maˇ laˇ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve aꞈ kehˉ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui kawˆ leh g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˬ a laˇ law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw leuˉ leh co ha hpawˇ kaꞈ nehˬ yaꞈ e ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, taˇ kawˆ ceˇ. Iˉ kaˆ hk'aw k'ai kaꞈ iˉ kaˆ maˇ htuꞈ, iˉ kaˆ hk'aw maˇ k'a suh. Aˬ miˍ hk'aw k'ai kaꞈ aˬ miˍ toꞈ baˬ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ. Yaꞈ nyi nawˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ, ngaˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui vawˆ tiˍ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˆ ve hiˉ maˬ kaˇ naˆ 32 awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ. Nawˬ na g'a leh hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ. Nawˬ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ, ngaˬ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Yeˍraˍmiˆ awˬ co e htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ hoˆ bawˆ la chehˇ leh teˇ hpawˇ le le lo caˇ paˍ hk'a zeˇ hpehˇ chehˇ a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve miˇ yaˇ kaꞈ kuˬ hpaw e tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Kuˬ hpaw e tuˬ ve kaꞈ te maˇ g'a-o. Awˬ lawn k'o, teˇ kaˬ le le kaꞈ hoˆ tsuhˇ taˍ peuˬ yehˬ aˬ miˍ tuˉ baˬ leh awˬ hk'aw, miˇ yaˇ shu shiˍ hpehꞈ leh hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ k'o shu dawˆ pehˍ laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chehˇ a ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍraˍmiˆ htaꞈ te caˉ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve chaw, ngaˬ htaꞈ kuˬ loˬ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na puiˉ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ. G'uiˬsha ve hkawˇ chi awˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a kaˇ tuˬ le. Yeˍraˍmiˆ hk'a shuˍ shuˍ yawˇ htaꞈ hpeh leh awˬ hk'aw hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo keu a ve yoˬ. Leuˉ ve awˬ hk'aw lo chi ceh tiˉ maˇ lawꞈ sheˍ. Yeˍraˍmiˆ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpeh leh, naˍ bawehˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve mehꞈ g'uˬ awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ keu taˍ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍraˍmiˆ geh G'uiˬsha chehˇ taˍ leh yawˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve chaw, dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ htaꞈ kuˬ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ shiˍ ve aˉ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ ce. Aˉ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, aˉ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma le, Yeˍraˍmiˆ awˬ pon leh Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ awˬ pon chaw, teˇ nyi k'o G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chaw Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ bawˆ paˆ leh awˬ hk'aw, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ hpehꞈ leh, to nuˇ to shaˆ chehˇ ve awˬ ti maˇ heˆ leh k'oˆ leh, buiˇshaˆaˉnaˆ chi hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ a kaꞈ yaꞈ piˇ. Teˇ nyi gaˬ k'o, G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ gu na e piˇ leh, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ laˇ piˇ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ g'a k'awꞈ chehˇ leh, hkehˉ caˇ leh awˬ hk'aw g'uiˬ daꞈ ve pawehˇ, hkehˉ caˇ pawehˇ kaꞈ g'a k'awꞈ te tuˬ ve k'oˆ ve, ha lehˬ ha k'a ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ kaꞈ g'a k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui nyi k'o, ca hpehꞈ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, caˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'a caw zehˇ chehˇ a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai hpehꞈ-o, teˇ g'aˇ kaꞈ ca dawˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'aw lo co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha cawˬ Yeˍraˍmiˆ htaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ hpehˇ peuˬ leh awˬ hk'aw, ngaˬ htaꞈ kuˬ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ shiˍ ve aˉ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, Yeˍraˍmiˆ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Ti mi kaꞈ k'awꞈ vuiˬ tcuh ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve laˇ? Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve laˇ? Shawˉ pawˍ naꞈ g'a caˇ tuˬ, hpaꞈ nyi hpiˇ nyi kanˉ te k'ai tuˬ ve awˬ pon htaꞈ nawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ? G'uiˬsha k'oˆ ve chaw, ngaˬ htaꞈ kuˬ-o ce, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ ce. Chi htaꞈ pa taw, bon maˍ hkawˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teh taˍ ve awˬ lawn lonˉ ma chi awˬ, kuˬ k'o awˬ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha, kuˬ k'o awˬ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ leh ngaˬ ve G'uiˬsha chaw suh ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ kuˬ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ shiˍ ve aˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ ce. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ cawˬ hehˉ laˇ? G'uiˬsha chi hk'e maˇ k'oˆ chehˇ laˇ k'oˆ k'o, k'oˆ chehˇ a ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 2 ma ka naˆ 9 ma awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw hui awˬ pon yawˇ gu taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ jaw, naˍ paw maˇ kaˇ jaw leh, chaw yaˇ nyi ma hk'aw lo maˇ dawˇ shiˍ ve tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ ce. G'uiˬsha gu a ve chaw, G'uiˬsha gu a ve chaw hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'oˆ k'o, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ, naˍ paw kaꞈ maˇ kaˇ jaw, nyi ma hk'aw kaꞈ ca dawˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, aˉ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo gu laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ leh ngaˬ g'a te cawˇ ve chaw, ngaˬ htaꞈ kuˬ k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ tuˬ ve teˇ maˬ a yeꞈ uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ, maˇ heˆ k'o, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ, Yeˍraˍmiˆ tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve hk'e le awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui k'awꞈ k'awꞈ la g'a leh awˬ hk'aw lo, venˇ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gu te leh awˬ hk'aw, bon yehˬ lonˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gu te leh awˬ hk'aw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ kaꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ g'a taˉ leh hpehꞈ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui nyi sheˍ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ hk'aˬ hk'e te k'o, Liꞈ hpu awˬ suhˉ co-e kaꞈ G'uiˬsha kanˉ hk'aˬ hk'e te ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ hk'aˬ hk'e te k'o, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ chi hk'e te ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, Daˍyeˍlaˆ chaw teˇ nyi shehˆ pawˆ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ, yawˇ ve yehˬ miˆ ehˉ htaꞈ hpaw leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ pawˆ lo hpfuhˆ leh, bon yehˬ lonˉ paˉ lo hpfuhˆ-a leh, teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ chehˇ-a ve awˬ yanˇ yoˬ. Daˍyeˍlaˆ htaꞈ shu hkawehˉ paˍ cawˬ ve, chi htaꞈ pa taw, Daˍyeˍlaˆ chi htaꞈ suh piˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ suh piˇ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ ca ve yoˬ. Teˇ nyi shehˆ pawˆ bon maˇ g'a lawˬ tehꞈ k'oˆ ve jawˇmawˇ lonˉ aˬ miˆ chaˆ leh awˬ hk'aw lo liꞈ bvuhꞈ tawˆ leh cawˬ dawˆ-a ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ g'a shiˍ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yawˇ te muiˬ te jaw ve hk'e le, yawˇ chehˇ kuiˬ aˉ hk'aw lo k'oꞈ-e leh yehˬ miˆ ehˉ htaꞈ hpaw leh bon k'awꞈ lawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yawˇ te jaw ve hk'e le, teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ bon lawˬ ve hk'e le, yawˇ htaꞈ shu nyi cha ve htaꞈ pa taw, laˇ caˬ suhˉ hkawˆ awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ tuˬ ve htaꞈ yawˇ htaꞈ jeˬ cheˆ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ awˬ hk'aw lo yawˇ laˇ caˬ suhˉ hkawˆ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a geh tuˬ yawˇ shiˍ-a ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ laˇ caˬ suhˉ cheꞈ caˇ tuˬ ve leh naˬ kaꞈ yawˇ shiˍ-a ve yoˬ. Laˇ caˬ suhˉ cheꞈ caˇ tuˬ maˇ cheꞈ caˇ tuˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ yawˇ te muiˬ te jaw ve hk'e le, teˇ nyi shehˆ pawˆ shehˆ pawˆ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yawˇ bon lawˬ ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve kaꞈ, bon kaꞈ awˬ leuˉ maˇ lawˬ. Bon kaꞈ k'awꞈ yawˇ lawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Teˇ nyi shehˆ pawˆ-e ceh yawˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ leuˉ kaꞈ maˇ lawˬ. Yawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ yawˇ, teˇ nyi shehˆ pawˆ-e ceh. Nawˬ leh ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˇ caˬ suhˉ hkawˆ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ ve tehꞈ, nawˬ leh ngaˬ shiˍ-a ve hk'e k'o, shehˆ pawˆ-e ceh tiˉ maˇ heˆ. A heˆ laˇ? Naˇ pawˆ hkawꞈ pawˆ kaꞈ bon k'awꞈ lawˬ naˍ, 10 pawˆ 20 pawˆ kaꞈ bon k'awꞈ lawˬ naˍ maˇ shiˍ-o. Yaꞈ hk'aˇ Daˍyeˍlaˆ chi-a shehˆ pawˆ-e ceh lawˬ ve, maˇ heˆ leh laˇ caˬ suhˉ hkawˆ awˬ hk'aw lo baˬ keu laˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ-a ve k'o, bon kaꞈ maˇ lawˬ g'a-o leh, hawˬ chehˇ-a tuˬ leh naˍ, shu aꞈ ca hto piˇ tuˬ leh chaw g'aˇ va oˇ g'aˇ va k'oˆ leh, gaˆ miˇ gaˆ shoˆ ca te chehˇ-a tuˬ leh naˍ, yaꞈ hk'aˇ Daˍyeˍlaˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ zuh lehˬ ve nyi ma teˇ maˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ zuh lehˬ ve teˇ maˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi shehˆ pawˆ-e ceh yawˇ bon lawˬ ve, awˬ leuˉ kaꞈ maˇ lawˬ, yawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ yawˇ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ laˇ caˬ suhˉ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yuˬ pawˍ piˇ g'a ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ htaꞈ bvuhꞈ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, hawˉ hkanˇ Daˍviˆ kaꞈ 23 pawˆ biˇ ve, Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ awˇ maˬ awˬ hk'aw lo, suh ve aˉ g'euꞈ ha hoˆ beh taˍ ve lawˬ hk'oꞈ hk'aw ngaˬ g'a hpanˍ k'ai ve htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ kawˆ tuˬ ve maˇ heˆ, awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ ve iˉ duˬ taˍ leh nawˬ ve juˇ fuiˍ taˍ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha chi-a haꞈ shaˉ loˍ ve G'uiˬsha, caˍ laˇ taw laˇ loˍ ve G'uiˬsha, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ g'a ve G'uiˬsha yoˬ. Yeˍraˍmiˆ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ pawˍ piˇ ve hk'e le, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ pawˍ piˇ leh haꞈ shaˉ piˇ ve hk'e le, venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh k'awꞈ gu na-e piˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ naꞈ piˇ ve hk'e le, Daˍyeˍlaˆ ve htaꞈ laˇ caˬ suhˉ hkawˆ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ piˇ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi-a, yaꞈ nyi nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve yoˬ tehꞈ, nawˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e te, nawˬ leh ngaˬ kaꞈ chi hk'e te yonˍ tuˬ loˍ-a. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ hk'aw lo, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo g'a chehˇ-a ve, naˬ beuˬ gaˬ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ-a ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ aꞈ kehˉ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve teˇ maˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ loˍ-a. G'uiˬsha htaꞈ kuˬ tuˬ loˍ-a. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 6 maˬ kaˉ naˆ 31 leh 33 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh hk'aˬ hk'e te g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e te g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e te g'a veuꞈ g'a deh tuˬ taˇ dawˇ hkiˉ. Awˬ lawn k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ nawˬ hui loˍ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa shiˍ taˍ ve yoˬ. Kaˉ naˆ ehˉ 33 maˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ ca ve teˇ maˬ chaw a yeˆ g'a teˇ pawˆ ceh tiˉ ca leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o maˇ k'awꞈ ca-o ve maˇ heˆ. Teˇ nyi le kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ chi-a, venˇbaˆ yaˇ teˇ maˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ maˇ k'awꞈ yehˇ-o leh, G'uiˬsha ve yaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ g'a ca ve yoˬ. Cuˇ dawˬ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ, teˇ nyi le awˬ e htaꞈ ca ve hk'e le, nawˬ leh ngaˬ kaꞈ teˇ nyi le G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ ca, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o nawˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htehˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, oˇ htaˇ aꞈ kehˉ chi teˇ hkui G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ ca nyi sheˍ. Oˇ htaˇ aꞈ kehˉ chi teˇ hkui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ bon k'awꞈ lawˬ tuˬ loˍ-a. Awˬ bon awˬ shinˉ maˇ g'a caˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ chaˇ ve le? Hpu shi mawˇ jeˬ ca leh yehˇ maˇ lawꞈ ve, hpu shi mawˇ jeˬ ca maˇ g'a ve laˇ? Naˬ hk'e ve, dawˇ haˍ hk'e ve chaw aˬ htoꞈ ma htaꞈ chaˇ ve le tehꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chaꞈ k'awꞈ tehˆ nyi tuˬ loˍ-a. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ ve lawˇ ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ceh dawˇ tcuhˉ dawˇ loˆ leh oˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh hoˆ tiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo, chehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo piˇ laˇ gaˇ jaˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha g'a k'awꞈ law ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 5 maˬ kaˉ naˆ ehˉ 16, chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ ceˇ. Awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. Awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ k'oˆ ve chi, awˬ yanˇ cawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ maˇ cawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ kaˆ naˆ uiˍ ve 1, kaˆ naˆ 8 ma awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui ve mawꞈ k'aw htaꞈ taˇ hpaˆ piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Chiˇ mvuh liꞈ kaˆ naˆ uiˍ ve 1 ma, kaˆ naˆ ehˉ 1 leh 6 awˬ hk'aw lo taˇ hkui taˇ vaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nyi chehˇ taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi, G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ve tawˇ hkawˇ yaw daꞈ ve chi maˇ jaˇ-oˬ. Ngaˬ hui jehˇ baˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yaw daꞈ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi ve chaw ngaˬ hui oˇ nawˬ nehˆ dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ jaˇ peuˬ. Chi ve awˬ ta, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nyi chehˇ tuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ gaˬ peuˬ. Haiˬ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo, luˬ k'o hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh kuˬ tuˬ loˍ a. A shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh hkui ciˉ teh leh G'uiˬsha htaꞈ haˆ vaiˇ vaiˇ te leh, oˇ htaꞈ kehˉ kiˍ moˉ kiˍ chiˆ te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ loˍ a. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gawˬ daꞈ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ leuˉ leh g'a hpehꞈ tuˬ, luˬ k'o hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh teˇ geh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'awꞈ ca tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui gaˬ peuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Gawˬ daꞈ dawˇ sha piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ leh awˬ hk'aw lo chehˇ piˇ sheˍ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve Yeˍraˍmiˆ awˬ co-e htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ leh maꞈ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, naˬ beuˬ gaˬ ve maˇ k'oˆ, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ hk'aw lo g'a hpu taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, oˇ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ nawˬ ve chaw htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo g'a kaˇ k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shu yawˇ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw k'a hk'aw lo k'awꞈ chaꞈ k'awꞈ tehˆ nyi leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la g'a leh, awˬ tehˬ awˬ na teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ nyi ma co ha awˬ hk'aw lo ca leh oˉ k'oˍ pui puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve lehˬ biˇ lawꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, leuˉ leh biˇ lawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a tuˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ chehˇ leh g'a na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo biˇ la piˇ-oˆ. A shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ venˇ awˬ baˆ htaꞈ pa taw g'a naˬ g'a gawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ venˇ awˬ baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hpehˇ hk'a leh, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nawˬ gu na-e piˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo ve kanˉ te caˇ hk'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve htaꞈ dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yeˇ te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nyi leh G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ te te ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ ga laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ chi teˇ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ k'ai peuˬ ve hk'e le, nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ, nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ, A pa G'uiˬsha-oˬ, a menˬ.